And we are doing this in the name of God the Father, the Son, Apolon eicoloŋ NRM ko Ŋora, John Michael Okello, ŋes abala ebe itarikin alem epate aipagis itogoi adaun ikaru lu edepatos akaisauni. Adau epate lo NRM aiyaitait through the President Yoweri Kaguta Museveni as the national chairperson of NRM ainakin Ŋora party offices. Nepetai ikaru 40 down the road, emamei lem NRM kede party offices. Pagisa ilem epagisa. Konye ageun lolo itegiaro losi adukio na party offices o Ŋora. Inakitai kopoka na emilion 250 na itegiara asoma na. Enitai iso aduko na aŋaikin ilap ikanykape bon odaun aduko kere, odaute commissioning it. Contractor is Odeke Henry Maton. Atupiton RDC Ŋora Jacinta Ayo, ŋes abu iman Manton Odeke, ekontrakta aanyun ebe mam imojimoji aduketait naka NRM ko Ŋora. You know, some people think that they join this party just to eat the money. In Ngora, we want to work. And if you are doing your work well, I will have no problem with you. But try to think that you've come to make money other than service. We are going to put our eyes and follow what you are doing. If you do anything, you do manyango here and there, we shall stop your work. You give us BOQs, eh? Give us agreements, give us the drawings and all that, so that we get to know exactly what you are going to do. Eyalamasi eŋarenok ice da kanu adukio na adau ageun na eyapesi lo epate loka NRM ko Ŋora. Eyalama na NRM nes ainakin kesi da bon ebe asosi bere sidi lukumin akwatatak kes akai. Ogeunata bere sidi ekai. Naarai ijeni ijo, ijai ijo erai ijo etwete nipoyo niwowo aidia ekoto ijo ijai kai. Konye ibore naicoretait nepol kape ituŋa lu o Ŋora, amunokinos apugan, amunokinos okituŋa, ejaanakis ateker, ejaanakis ituŋa kere. At whatever level lo ejaas ituŋa, ejaanakis. Anoinoi, ekoto eiteete iŋwalasik, eiteete ŋun da luican, apuseru, ipolok, ikokio kere, ekot categories ŋun kere oyaŋuna on board. Naarai idumu iso epulot iyarei, lu ilosi kwanza adukokin ofisi lo NRM lo kwana erai lokosi, mere ba ipagis aka alem, di ijai iso aiyalama nejai apugan, anu aiŋara iso, aijaikin isirigin lu elosit aitegear aiduket ogolo, kosodi luajokotau lu opotu iŋarais iso alemun ikapun lu agwelere pulotin luiarei. Erai na arereŋ nepolon noi na alo airiamun anu anyun bon ebe echairman owany epone lo ijaikina epate aimorikikin otoma district alo Ŋora. Kanu a TV East, Tolbert Edaiti, ko Ŋora District.